Gagauziyada kino o bir eni bir zanaat. Ama bakmayarak buna, bizim Gagauziyada var birkaç film, angısınnan bizim rejissörlar gittilär yurt dışına. Bizim büün musaafirliktä programamızda Lafedelim büük alaylan Vitaliy Gaydarcı, Cümlä toplumunun media birliin başı, angısı pay aldı bir festivalda Azerbaycanda. Vitaliy, zaman hayır olsun, hoş geldiniz. Zaman hayır olsun, Alla. Siz pay aldınız üçüncü Korkut Ata film festivalindä, angısı geçti 8-11 oktyabrda Bakuda. Ama biz taa çeketmedään lafetmää bu festival için, bän teklif ederim, biz bakalım o rolik, angısını yaptı Azerbaycan Kultura Müdürlüü. Müdürlüü. Öyüdümü heç vaxt yaddan çıxartma. Nə qədər güclü olsan da, onu bil ki, tək əldən səs çıxmaz. El gücü sel gücüdür. Bugün oraya ben yürüyeceğim sabah. Salam, salam festival, salam Qorqud Ata. Dedemiz Korkut'un istediği gibi. Kurulan ilk Türk dünyasının ortak Elinden geçerek değil ve hakikaten kullanabiliyor. Yani, biraz eğitim. Gözäl bir rolik hazırlamışlar, angısı gösterer herbir rengin, ani vardı o festivalda, sanêrım, ani o kadar çok halk toplanmış oraya, ama siz taa detallı bizä büün annadacınız, nasıl oldu. Ama bizä meraklı, ne soy siz hem ne zaman kablettiniz bu teklifi pay almaa bu festivalda? Avgusttan belli oldu, ani geçecek Bakuda üçüncü Türk dünnä kinofestivali. Bizim Gagauziyada, bilersiniz, ani çok kino yok, var iki. Bir İvan Patramanın kinosu, Dünürcülük, hem dä kino Mamu, angıları gagauz dilindä. Onuştan çok ayırmaa bişeydän yok. İki kino da, sölemää doorusunu, bu kinofestivalä nominaţiyada pay alamayaceklar, sadecä onnarın yılları, açan çekimnär oldu, geçtilär. Dünürcülük taa ileriydi, Mamu da 20-nci yılda bitti onun düzmäk işleri. Ondan sora film Mamu aldı pay çok kinofestivallerdä. Büünkü günü o internettä açıkta, var nicä onu görsün hem kim isteer. Onuştan bu kriteriylerä görä nominaţiyada film Mamu yok nicäydi pay alsın kinofestivalda. Ama var nicäydi onu yollamaa deyni olsun dış konkurstan ayırı. Orada da, sölemää doorusunu, 30-un üstünä film vardı. Bütün Türk dünnesindän. Nominaţiyalarda bir 12 mi olsa, 13 kino vardı. Onnar da taa çoyu, annayasınız, ölä devletlerdän nicä Türkiye, Azerbaycan, Kazahstan. Neredä bu kinematografiya taa ileri gitti? Kinematografiya var, hem dä, ani para tarafından, finans tarafından bu devletlerin durumu başka türlü, dekat Moldovanın hem aris Gagauziyanın, hem dä başka türk Başka türlü para da veriler o kinoları çekmää. Altaydan, Yakutiyadan kaarä, onuştan orada başka kaliteli dä o kinolar. Onuştan hem orada nicä Türkiyedän vardı pay alancılar, angıları Türk Kultur Bakannıından, angıları bir prezentaţiya yaptılar, orada da söledilär, ani, nu, tutêrım aklımda, zerä Türkiyedä 900-ün üstünä kino pak 2022 yılda olmuş. Onnar da her türlü-türlü festivallerdä pay almışlar. 290 mı olsa kaç yılkı ödül getirdilär festivallerdän. Onuştan biz onnarlan yok nicä oturmuşlar. Yok nicä yarışalım. Dooru. Onuştan avgustta yolladık kinoyu Bakuya, o sinopsisini hem başka kiyatlar, ani lääzımdı düzmää. Da onu koydular dış konkursun içinä. Bir dä da şindi, açan gidildi Bakuya, kino getirildi bütün afta Bakunun kinoteatrlarına. Söleyim taa bir iş, ani kino Mamu, vardı subtitraları roman dilindä, ingiliz dilindä hem fransuz dilindä. Kendi kino da gagauz dilindä. Ona konuldu subtitra azerbaycan dilindä. Şindi o var azerbaycan dilindä dä subtitrası. Festival geçti Bakuda, nicä te gördünüz, oktyabrinin 8-indän 11-inä kadar. 11-inä dä. Kinoyu gösterdilär kinoteatrlarda da. Nu, bir taraftan annêêrız, ani islää olaceydı deyni gagauz kinosu ilerlesin da her yıl alsın pay bu festivallerdä, ama orayı lääzım getirmää işini. Zerä Gagauziyada kinematografiya, bileriz, ani yok. Nu, sölemää doorusunu. Bu festivallär verer mi ölä kolaylık, ani deyelim, versinnär para da ilerletsinnär bu işi, çıkarsınnar, olsaydı yok mu? Bu kolaylık var, zerä festivallerdä vardı pitching. Neredä prodüserlär hem režisörlär sţenarilerini, o, naşey isteerlär yapmaa, söledilär orada. Da angı devletin hem angı prodüser evin vardı, interesli buldular bu listeleri, onnar yaklaştılar, orada çekettilär lafetmää, deyni olsun ilerletmää o projeleri, angılarını gösterdilär pitchingdä. İstediynän var nicä bölä işlär yapmaa, bulmaa, demää, partnör. Sponsor ya da. Belki finans tarafı da bulmaa, ama biz lääzım bir annayalım, ani Gagauziyada ideya da bulursucuk, para da bulursucuk, bu işleri zor yapmaa. Zerä bizdä yok kompaniyalar, angıları çekimneri yapêrlar, montaj yapêrlar. Onu da hepsini lääzım olacek bulmaa ayırı da. Aktör tarafından da, söleyecez doorusu, bizdä pak var iki teatr. Onnar da teatr aktörcüü, onnar da oynayaceklar kinoda, ama bu da var bir problema. Rejissörü da hepsi, Gagauziyada bu insannar yok. Onuştan lääzım hepsini aşırıdan taşımaa. Onuştan da bulduunnan da para, hep dä var zorluk. Hem dä Gagauziyada, demää, infrastruktura kinoya çıkarmaa deyni yok. Bunu bilerim. Zerä bu zorluklardan oldu, kaçan bu kinoyu da çıkardık. Hem büük problema, ani Gagauziyada yok bir dä kinoteatr. Çıkardık da o kinoyu, biz onu yok neyanda göstermää, o var ancak gitsin kinofestivallerä, o sırada sora internettä. Bu da diil bir dooru iş, kuvetlär kaç yılın içindä makar bir zal yapamadılar bütün Gagauziya. Zerä orada bana yaklaştılar Türksoydan, başka organizaţiyalardan da sordular, var mı kolaylık bişey, bir türlü tölä kinofestival Gagauziyada geçirmää. Dedim, bilmeerim, onunnan lääzım danışmaa kuvetlärlän, zerä az biz istemää insan gibi. Dooru. Onu zerä yaptıınnan, burada başka logistika lääzım olsun. Ha deyelim, otel, hepsi, ama bizdä yok kinoteatr, neyanda göstermää o işleri. Da bu bir büük problema. Ama ani Gagauziya lääzım alsın pay bölä oluşlarda, zerä orada toplandı bütün türk dünnesi. Da makar görsünnär, ani gagauzlar da türk dünnenin bir parçası. Da bizdä dä hep esik mi, ne türlü, ama bizim dä halkımızda var kinematografiya, biz dä geeri kalmêêrız başka türk halklarından. O birisä bir fikir, ama başka meraklı. Orada siz sölediniz, ani çok film pay aldı. Angı janrada taa çok filmnärdi orada, o konkursta, o yarışmada? Gagauzça, nicä demää, oynamak kinoları vardı. Dokumental kinosu hem dä animaţion kinosu. Üç türlü vardı. Demää, ani konkursun dışınındaydı. Orada, bana geler, taa zeedä dokumental kinosu vardı. Ama nominaţiyada vardı oyun kinoları da. Bilerim, ani festivalin çevresindä pay alannarı Karabah topraklarına da götürdülär. Siz dä pay aldınız bu gezidä. Bän sanêrım, ani bizim siiredicilerä pek meraklı, ne gördünüz, neçin ki, ani Karabah bizä pek bir tanınmış bir dolay. Orada da hep türlü-türlü olaylar oldu, hep olêr da sanêrım, ani kimi erlerindä. Nesoy geçti geziniz hem nelär orada gördünüz? Söleyim, zerä pek şennik geldi, ani gittim orayı, olmadı, zerä bilersiniz, ani orada 30 yıl içindä hep bir gitti cenklär, ilk cenk, ikinci, üçüncü armän-azerbaycan cengi. Onuştan o erlerdä herersi tölä tragediyaylan dolu. Ozaman neydan çekeder deyni, neyanda durêr o post, neyandan geçersin, pasportlarına bakmaa, zerä bütün orası kapalı. Zerä nicä bizä söledilär Azerbaycan kulturna bakanın işçileri, angıları bizimnän geldilär orayı. Ani büünkü günä orada milyona yakın mina var gömülü. Da armännar vermemişlär onnara kartaları, neredä onnar bulunêrlar. Onuştan orayı girmää yok nicä, herersi kapalı. Da pak posttan geçersin, hem dä lääzım versinnär sana izin, izin versinnär. Orayı deyni gidäsin. Annayasınız, ani onnarlan ellişär üz kilometra herersi boş. Yıkıklık var, evlär, nicä cenktä onnar daalmışlar, nicä daatmışlar onnarı. Zerä nicä söleerlär azerbaycanitslar, ani bizimnän oradaydılar. 30 yıl geeri oradan azerbaycanitslar, ani yaşadılar, kırlatmışlar. Da Armeniya getirmiş orayı kendi yaşayannarı. Onnar da 30 yılın içindä orada bişey yapmamışlar. Evleri sökmüşlär, pençeleri, örtüleri hepsini satmışlar. Baalar, fidannar, meyvalar, ne vardı, kimsecik orayı bişey enidän koymamış. Herersi kurumuş, herersi te erleri durêrlar. Baaların kendi şpaleraları, ama herersi kuruk. Ölä bir küülär dä hepsicii daanık dolayında. Ama orada da demää doorusunu çok iş gider. Azerbaycan, 10 bin edinica tehnika işlermiş büünkü günä orada. Yollar hepsi enidän yapılêrlar. Küülär neredä vardı, onnarın erindä yapılêrlar eni binalar, okullar, bolniţalar, gaz, svet, hepsini getirerlär. Sora da insan orayı geçeceymiş yaşamaa. Bundan infrastruktura enidän hepsi olêr. Da o işlär görünerlär, onu giderkän görersin. Ama bizi getirdilär, geçerkän biz durgunmadık. Var erlerdä, yanında durêr yazılar, ani burada mina, orayı yok nicä gezäsin. Onuştan annêêrız, ani orası büün insana deeni diil yaşamak için. Bizi getirdilär Şuşa, angısı 20-nci yılda İkinci Karabah cengindän Azerbaycan geeri kendinä çevirdi. Büün o kasaba, rusça deyerlär Душа Южного Кавказа. Ama orada şindi artık yaşêêr mı insannar? Orada pek az insan yaşêêr. Orada soldatlar yaşêêr kazarmada. İnsannar, angıları te yapıları hepsicini yapêrlar orada, işçilär, ani işleerlär orada. Ama ölä demää, çok insan var, görmedim. Şindi Karabahta armännar kalmadı. Ölä nicä deyerlär azerbaycannar, onnar kalmamış. Onuştan orada pak işçilär ki, onnar yapêrlar orada infrastrukturayı da sora geçeceymiş işlär orayı insan. Sokaklarda çat-pat birär kişi görersin, olsa maşina mı geçsin, ölä taziedä kenarlarında herersi boş. Siz ne dediniz, o Şuşa kasabası aslında pek anılmış bir kasaba, angısını çoyu Azerbaycan peetçileri, şairleri hep anêêrlar, hep ona türkü adêêrlar, şiir adêêrlar o kasabaya. Biz belli, Azerbaycan yaşamasında insannarın ecelindä o bir büük bir manası o kasabanın. Bizim kasabalara benzer mi, olsa biraz bölä taa zayıf mı o kasaba? Bän yok ne söleyim, zerä bän onu görmedim, yok neylän yaraştırayım. Yaraştırayım, zerä bän taa ileri görmedim Şuşayı. Şindi dä çoyu demää, çok daanık evlär var. Kalanı da enidän olêr otellär mi, okullar mı, evlär mi, onnar enidän nicä dä hererdä geçer. Onuştan var bir kale orada, Şuşa. O bizim görä, bizim Moldovada bölä işlär siirek, bilersin, ani var bir kalemiz Sorokada. Azerbaycanda bu, Bakuda da var, Şuşada da var. O bir ölä belli zerä. Hem bir, ani o kasaba bulunêr bayırların arasında. Neçin, zerä soruşturduk da, neçin Şuşa, da bir gipoteza görä, ani bayırlar yalabırmışlar dolayında, da onuştan Şuşa nicä şişedänmiş sansın. Olsa da, ani, beki dä, ani orası hrustal beki vardı bayırlarda, ondan gidermiş adı. Ama dooru aslısını sölediniz, ani orada çoyu anılmış azerbaycanlılar duudu. O zerä bizä Gagauziyada pek bilerlär Bülbül Oglu. O vardır, geldi burada türkü dä çaldı. O oradan duuması, bobası da oradan duumuş. Da şindi onnarın evindä, angısını cenktän daalmış, onu Azerbaycan devleti düzmüş, da bir muzey kurdular orada. O muzeyi var nicä gitmää, görmää. Hem dä onun muzeyin önündä bir anmak taşı durêr, angısı cenktän patlama, patlama, delikli, delikli. Onu da koymuşlar, orayı düzmemişlär, ama olsun nicä bir anmak o vakıtlar, açan cenk gitti orada. Sizinnän barabar bu festivaldä pay aldı bizim gagauz filologiya doktoru Güllü Karanfil, angısı çıkardı bir video, çıkarmış bir video da bir kommentariy da orada söleer. Bän teklif ederim, biz dä bakalım bir parça o videodan, ani görelim, duyalım o Şuşanın bölä havasını deyelim, ne var, ne yok orada. Evet, gördüğümüz heykel dünya şöhretli Üzeyir Hacıbeyli'nin heykelidir. Ermeniler zamanında, bakın, katletmişler, güllelemişler, bakın. Öldürmüşler yani. Heykeli bile öldürmüşler Ermeniler. Daha sonra bunu Gürcistan'a satmışlar. Gürcistan'dan sonra Azerbaycan onu alıp Bakü'ye getirmiş. Şuşa alındıktan sonra da Üzeyir Hacıbeyli'yi geri Şuşa'ya, doğduğu yere getirdiler. Bu da Han kızı Bu da Han kızı Natavan. Hurşud Banu Natevan adıyla Azerbaycan'ın görkemli şairi, aynı zamanda 1838 yılında doğulup han kızı, son hanın kızı olup, adı Natevan. 1897. yılda vefat etmiş. Burada doğmuş. Onun da heykelini Ermeniler, bakın, güllelemişler. Delikler var heykelde. Gördüğünüz gibi. Yani dayanamayıp heykelleri bile güllelemişler. Kurşunlamışlar heykelleri. Hurşud Banu Natevan, han kızı. Ve Bülbül. Bülbül'ün heykeli. Bülbül'ün heykeli de kurşunlanmış. Bülbül, belki biliyorsunuz, Polat Bülbüloğlu'nun babası da, yani Polat, Bülbül bu. Bülbül. Murtaza Meşedi Rıza oğlu Memmedov asıl adı, ama Bülbül adıyla tanındı. 1897-1961 yılları arasında yaşamış. Ve onu da Ermeniler heykelini güllelemiş, bakın. Kurşunlamış, delim deşik etmişler. Bu şekilde Bülbül'ün de heykeli Şuşa'da. Bu da alındıktan sonra Azerbaycan'ın yaptığı, diktiği bina bu şekilde güzel. Ha, işler devam edir. Bakın burada işler, traktorlar gezir, devam edir. Güzelleştirirler etrafı. Ve ben hatırlatayım ki bu yıl Şuşa Türk dünyası başkenti seçildi. Ve bütün dünyadan, Türk dünyasından buraya insanlar gelecek bu yıl. Şuşa kasabası. Saa olsun Güllü, ani bakmamış zaametinä dä çıkarmış da bizdä büün var kolaylık taa yakından tanımaa bu anılmış kasabayı, angısının için çok türkülär yazıldı, hem çok şiirlär yazıldı. Bän görerim, hem dä çok kerä denerim, ani türk dünnäsında, Türkiyedä, Azerbaycanda hem başka devletlerdä pek kulturaya düşkün insannar. Onnar severlär kulturayı korumaa, onnar beenerlär anmak taşlarını, gitmää, saymaa onnarı. Bizdä biraz bu taraftan var taa çok işlär, ne ani biz taa lääzım bu uurda ilerledelim. Ama siz gittiynän orayı nasıl gördünüz? Devlet çok mu düşkün kulturayı ilerletmää? Biz yok neylän yaraştırmaa hem uydurmaa, zerä Azerbaycanda, demää, Türkiyedä o halklar hem devletlär, angılarına diil 100 yıl, onnara zeedä, onnarın büük, uzun istoriyası. Onuştan dediynän gagauzlar, açan bilersän, ani beeri 19. asirä girdilär, burası da her erleri boştu. İstoriya gagauzların zengin, ama bu erlerdä yaşêêrız 100-200 yıl, orada da bileriz, ani çok vakıt Romun altında bulundu, sora Sovet Birliindä bulundu, da orada hepsi kendi ideologiyası vardı. Onuştan hem dä kolaylık yoktu ilerletmää bu uurda. Demää, doorusunu zerä yoktu, hem dä beki dä vermärdilär. Orada, ne sö dä olmasın, birinci Azerbaycan saaderlär zerä Sovet Birliindä baskı altında bulunmuşlar, ama hep dä, demää, zerä naţional kulturası onnarda ilerledi. Onuştan onnarın devleti dä büük, büün finans tarafı da türlü. Onuştan Azerbaycan pek çok diişer. Te görersin, ani Şuşayı enidän yapêrlar, orası da nicä bir kultura merkezi Azerbaycanın olêr. Orada türlü festivallar geçirerlär, turistleri getirerlär. Kendi Azerbaycanında da hepsi yapılar da hepsicii işleerlär, zerä orada var kinoteatrlar da, var bibliotekalar da, türlü başka kultura merkezi dä. Orada insan da var. İnsan da var. Bizdä artık Bakuda 3 milyondan zeedä yaşarmış. Biz bütün devlettä üç toplamayacez. Onuştan orada başka durum da bulunêr. Başka küçük küülerä gitmedim, yok ne söleyim. Bakuda biraz başka yaşamak, zerä bilersiz, hepsi büük kasabalarda biraz başka yaşamak, ayırı küçük kasabadan nicä bizim, zerä bilersiniz, türkçä nicä kasaba diil, onnarda şehir. Şehir. Onu da sordum, te Güllüyä sordum, neçin bölä. O da deer, zerä türk dilindä kasaba o küçük küülerä söleerlär. Onuştan raz gagauzlarda hiç yoktu büük küü, onuştan şehir dä laf kullanmêêrız, söleeriz kasaba, zerä bizim kasabalar küçük. Türk dünnäsindä var büük kasabalar, bileriz, İstanbul, Baku, angılarına ona şehir kaldı onnarın dilindä. Dooru. Yok nicä sormayım bir-iki soruş bizim realizmamızda, neçin ki, ani biz yaşêêrız Moldova devletindä, elbetki, bizim dä lääzım bu taraftan ilerlememiz olsun. Kinematografiya, siz sölediniz, ani bizdä alizindän dä bän sizinnän kayılım, ani bu uurdan biz pek zayıfız. Hiç ilerlemeer bu taraf, kinematografiya, nesoy kimseyä dä olsaydı kolaylıınca, demää, ani İvan Patraman zar-zor adam topladı para da, neredä kendi kuvedindän, neredä parasız, neredä sponsorlarını çıkardı üzä. Siz dä genä ölä, ani ölä kolay para bulunmêêr büünkü gündä. Sizin bakışınıza görä, büünkü gündä Moldovaya bakarak, diil Gagauziya, kinematografiya var mı Moldovada, osaydı yok mu? Belli ki, ani var. Belki diil o durumda, ani biz isteeriz hem lääzım da olsun. Ama 10 yıl geeri ölä yakın Moldovada kuruldu bir merkez, Naţional kinematografiya merkezi. Angısına devlet verer para, sölemää doorusunu da, ani film "Mamu" çıkarıldı devletin parasından. O ilk gagauz kinosu, ani çekildi Moldova devletin parasından, yardımından. Onuştan o merkezdän her yıl dördär-beşär proje finanslanêr. Diil bütün, belki küçük para, 50 proţentindän onnar vererlär, nicä kanon yazılı. Ama bu yılların içindä, ne kadar o merkez işleer, Moldovada 30-un üstündän kino çıkarıldı. Türlü janrda, dokumental da, oynamak kinosu da, animaţion kinosu da. Çoyu festivallarda pay alêr. Çok ödülleri getirerlär. Onuştan bilersiniz, te öbür yıl bizim organizaţiya pay oldu bir prodüser evi olarak bir büük proektä pandemiya hem dä. Angısı premyerası oldu Kişinövda, bilersiniz, "Karbon", türlü kinolar, ani bitki vakıtlar. Nu, ayda, iki ayın içindä, bir ayın içindä birär premyera geçer Kişinövda. Onuştan buna bakarak sölemää, ani Moldovan kinematografiyası ilerleer. Belki diil o adımnarlan nicä isteerdik, ama ilerleer. Dediinän zerä 90-cı yıllarda hepsi daaldı. Da kino hiç 10, 20 yıla yakın bir dä kino çıkarılmadı Moldovada. Şindi biraz diişildi, ama devlet lääzım biraz başka türlü yapsın. Buna zerä büük devletlerdä, öncä demää, bir taraftan da dediinän zerä prodüser evi çekettiynän o kino yapmaa, o bir biznes olarak, demää doorusunu. Onu kazanmasın parasını, makar lääzım çıkarasın onu, ne kadar harcın çıktı. Moldovada bunu yok nicä yapmaa, zerä Moldovada yok kinoteatr. Bilersiniz, ani var iki kinoteatr Kişinövda, ama olsa üç. A bütün devlettä yok. Onuştan yok, rus dilindä vardı bir laf, prokat. Bizdä bişey bu işlämeer. Onuştan kinoteatrlardan parasını yok çıkardamayacek nicä çıkarmaa kinoteatrın. Onuştan onu, isteer-istemeyecek olsun, Moldovada devlet lääzım tuttursun finans tarafından. Bän bilerim, ani Cümlä Toplumu Media Birlii pay aldı bir proektä da çıkardı üzä bir dizi, serial, angısı pek meraklı oldu siidicilerin tarafından. Siz taa yakından bilersiniz bu statistikayı, nicä demää, ne bence dä siz, meraklı mı bizim insana geler bölä kinolar, bölä dizilär? Meraklı gelerlär, zerä bilersiniz, ani kino "Mamu", o çok kapalıydı, internettä yoktu. Da bizä bir yazırdı insan da sordu, neredä onu var nicä görsünnär. Şindi o açık. Serialı srazu internettä onu vardı kolaylık bakmaa. Da onu insan bakêr. Hem bu soy, demää, videolar olsa, bu işä büük çok interes var gagauzlardan da, aşırı devletlerdän dä insannara. Zerä o gösterer, bak, diil bizim yaşamamıza, ama kulturamızda. Ama onu da dooru sölediniz, o dizi dä çıkarıldı Amerika Büük Elçiin finans yardımınnan, a te gagauz kuvetleri bu iki, üç, 30 yılın içindä bişey koymadılar para, deyni bişey bölä işlär yapmaa. Zerä annayasınız, te kino "Mamu", o gösterildi Moldova kinonun günnerinä bütün Evropada. Latviyada da, Rigada da, Litvada da, Çehiyada da, Rumıniyada da, türlü devletlerdä. Da onu açan o gider gagauz dilindä. Bişey gurur olmaa, zerä gagauz halkın da kinematografiyası var. Da bizim kulturu görerlär başka devletlerdä. Da sanêrlar, ani biz diiliz o, nicä demää, halk, angısı ne kulturu varmış, ne istoriyası varmış. Onuştan bu taraftan kuvetlär annêêrsalar, ani kultura o diil tak oynamaa hem festival yapmaa, a bişeylär koymaa da, zerä kinematografiya o kalêr istoriyada. Onu sän herbir var nicä yapasın büünkü. Zaten dediinän, demi lafımızı biraz çevirersek başka tarafa, te soralım kendimizä, var mı büün Gagauziyada bir dokumental kino, nicä Gagauz Respublikası kuruldu, osa da nicä Gagauz avtonomiyası kuruldu. Var mı? Sanêrım, siz söleyeceniz, ani yok. Ama dooru mu olacek da, ani büün o soy dokumental kinolarını büün para verirdi kuvetlär yapsınnar, deyni onnarı istoriyada kalsınnar. Zerä hepsimiz bileriz, insan gider, çoyu kim o vakıtlarda karar kablederdilär, onnar şindi aramızda yok. Demää, Mirça Snegur, angısı o zaman prezidentti. Yok, Demirel, angısı geldiydi da, Türkiye Cumhuriyetinin başkanı, o da aramızda yok. Stepan Topal da aramızda yok. Ama bu kino da kalmadı, istoriyamıza da kalmadı. Dooru mu bu işlär? Sanêrım, diil dooru. Diil dooru. A kuvetlär büün ne Kultura Bakanlıı, ne Halk Topluşu, ne ispolkom bu soruşları hiç kaldırmêêrlar, deyni lafetmää, makar onnarı, beki bölä dä yardım bulunacek başka halklardan, angıları biraz yaşaması taa ii oldu bizim. Beki bişey olacek insan, ani meţenatlar, ani kayıl olaceklar bişeyä para koymaa da, te bölä işlär yapılsınnar. Diil sanmaa, ani biznes çıkarmaa orada te kinolar, makar onnar, ani gagauz istoriyası için. No bu işlär olunmêêr. Ömer, beki var taa umut, neçinki ani teatr da dünä kadar genä pek fukaarä bir toplumdu, bir organizaţiya, ama büünkü gündä saa olsun o kanon, angılarını çıkardılar, ani gagauz dilini ilerletmäk için, onun yardımınnan teatr da çeketti yaşamaa, eni soluk kabletti, insannar da çeketti görmää türlü-türlü spektaklleri. Beki bu durum biraz ayırı. Teatrın prost durumu durudu, ama teatr vardı. Kaç yıl Gagauzlarda teatr var? Hep vardı. Var, 90-cı yıllardan. A kino bizdä yoktu. Kino Gagauzlarda yoktu. Bizdä var iki film, hem var o çekimnär, ani yaptıydı Dmitriy Karaçoban. Onnar da diil oyun kinosu, a dokumental kinosu, bir hronika esabı gibi. Vardı bir-iki eksperiment, nicä demää, dokumental kinosu çıkarılırdı gagauzlar için. Ama oyun kinosu yoktu. Onuştan baktıynan buna, teatr hem kino Gagauziyada ayırı bir iş. Zerä teatr vardı, a kino hiç yoktu. Büünkü günä biz... Zaman geldi kinoya da biraz saip çıkalım. Sanêrım, zerä çok vakıt geçecek, deyni bizim kuvetlär annasınnar, ani yılda birär dokumental osa oyun kinoyu yapaydılar. Yılda birär makar, deyni o kinolar makar gagauz kulturunu türlü kultur oluşlarda, aşırıda gösterileydi. Deyni gagauz da halkı olsun, türk dünnänin halkı, osa bir parça bütün kinematografiya dünnesindän. Sanêrım, bundan gagauzların kulturası hem dä Gagauziyanın imidži taa genişlenecek hem taa büüyecek, da başka türlü olaceydı. Elbetki. İ bölä bir soruşum var programanın sonunda. Bu festivaldä pay aldınız. Bişey eni sonuçlar bu festivaldän ne türlü oldu? Hem, bekim, tekliflär kablettiniz, ani ileri dooru da ortak projelär olsun, deyelim, Azerbaycandan ya da başka devletlerdän prodüserlardan oldu mu bölä kolaylık? Gelän yılda bu festival geçecek Türkmenistanda, şindän biliner. Oraya da gidelim, istersecek pay almaa, lääzım bir şey çekelim. Zerä iştän bu kinonnan, Mamulan da, dış konkurstan da gidämeyecän, üzün yok. Demää, onun her yıl gidärsin bir kinonnan. Bir şey lääzım çıkarmaa. Çıkarmaa, bilmeerim, olacek mı kuvet, finansın parası büün zor söleyim. Ne soy laflar orada kinofestivalda oldu. Onu da lääzım annamaa. Büün ideya var nicä çıkarmaa. Ama durgunêrız ondan, ani Gagauziyada yok kurum deyni bölä işleri yapmaa. Onuştan para da bulduynan genä çok soruş kalêr, nicä onu burada Gagauziyada yapmaa da çıkarmaa başa. Zerä ilk kinonnan bän bilerim, ne soy o zorluklarlan var. Hem ne kadar ona lääzım olacek harç, deyni yapsın. Zerä annasınız, olursa bir büük oyun kinoyu çıkarmaa, da orada olursa yıl zamanı dört, naprimer, kış sţenaları varsa, ilkyaz sţenaları, yaz sţenaları, ilkyaz sţenaları, biz annêêrız, ani o lääzım çekilsin bütün yılın içindä. Onuştan burada pek zor işlär var. Zerä biz açan pay aldıydık konkursta Mamulan deyni finans kazanmaa, onu çekmää, vardı bir ideya Födor İvanoviç Zanettan, aaçlık için çıkarmaa, bir sţenariy dä o çeketti dä yazmaa, ama açan annadıydık, orası ne zorluklan olacek. Vagonnarı kışın lääzım çıkarmaa, kostüm. Gagauziyada, Moldovada o kadar infrastruktura yok, ani bölä işleri yapmaa. Onuştan ideyalar var nicä olsun, ama lääzım annamaa da, ani hepsini dä Gagauziyada geliştiremeyecän hem Moldovada. Onuştan düşünülüp lääzım türk dünnäsindä, sanêrım, zerä var nicä bulmaa ölä projeleri, angılarını var nicä geliştirmää, osa pay almaa o projelerdä. İleri dooru görecez, zerä bilersiniz, ani biz şindi isteeriz bir proje salvermää, ani çıkarmaa aaçlık için bir mini, küçük bir serial, yazmaa insannarı, angıları geçirdi, onda da kaldı aramızda. Ötää dooru görecez onu, bunu çekettiynän, başladıynan, beki o materialı çıkardıynan, beki dä bir şey, bir dokumental film taa büük toplayabilecez. Ama bu pak şindi planlarda. Saa olun, Vitaliy, ani geldiniz, ani gittiniz, pay aldınız, geldiniz, annattınız bizä, nelär oldu, nelär gördünüz. Bizä pek meraklıydı, sanêrım, ani bizim siiredicilerä dä aslında pek meraklıydı annamaa, ne türlü yaşêêrlar Karabahta, neçin ki, ani biz çok işideriz, ama kimseyin yoktu kolaylıı oraya gitmää dä görmää kendi gözlerinnän. Ama siz saa olunuz, gördünüz, bizä dä annattınız. Sanêrım, ani hepsi olacek, ani olacek kolaylık, eer fikir varsaydı, kolaylık da olacek. Da biz gelän yıla beki pay alacez dördüncü Korkut Ata film festivalindä eni kinoylan. Saa olun. Saa olun, saa olun. Saygılı siiredicilär, saa olun, ani büün bizimnäydiniz. Efirdeydi programma "Lafedelim" Büük Alaylan, musaafirim Vitaliy Gaydarji, Media Birlii cümlä toplumunun başı. Kalın saalıcaklan.